وإحسان ظن في الإله وشكره، فتلك معاني الخير خط بها الأدب. إليك غصونا دانية قطوفها، ومنبع خيرات يفيض وقد نضب. سلام وإحسان وصبر وجيرة وأفعال خير. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Ñu ngi sant Yàlla, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant suñ ñaari waajur yi, di nuyu doomi Gambien fépp fu ñu mën a nekk si àddina si, di jël nuyoo bi di ko teg ci loxo His Excellency Président Adama Barrow, di ko ñaanal jàmm moom ak ñi mu bokkal liggéey bi, di nuyu kilifa diine yi, di nuyu kilifa aada yi. Di ñaanal képp koo xam ne waxtu wii Yàlla ngi la fekkal sa lopitaan, mu la Yàlla teg nattu fekkal sa lopitaan nga am feebar, yal na Yàlla teggil la yaram wu sutante wu noonu ba delloo la ci sa biiri njaboot. Képp koo xam ne waxtu wii caabi nga la féetee gannaaw, yal na la Yàlla teggil nattu boobu noonu ba nga mën a delluwaat ci sa biiri njaboot. Di ñaanal waaye dawlu yi, di ci jiital suma papa Alxaaji Mustafaa Mbuub, di ko ñaanal jàmm fa mu nekk ak képp ku mu fa fekk ak ña ko fa fekk. Di ñaanal suma waajur bu jigéen bi fi des, yal na Yàlla bàyyi ko ci kanami njaboot gi, dëgëral taxawaayam, mu gunge ñu ba ca kanam a kanam. Di nuyu ñi nga xam ne toujours ñoom laay bokkal jotaay bi, di ci jiital Oustaz Moustapha Sall mi nga xam ne mu nga fële ca Brikama, amee fa daara ju mag, di liggéey liggéey bu rafet ci diine ji. Di ci teg Oustaz Moro Kanaji mi nga xam ne mu ngi fii ci Brufut Ghana Town, amee fi moom it daara ju mag, di béy waaram bu baax ci diine l'islam. Di nuyu ñi nga xam ne ñooy waa Fulbe TV, parce que ñoom toujours ñooy ànd ak ñun ci jotaay bi, di leen ñaanal yokku ba yëg ko. Ki ngeen jàkkaarlool nii di Aminata Thiam, di leen wax ne Al Insan Foundation, ñun ñoo leen di indil waxtaani taxaw daara ak xewi jamono. Ñoo leen di indil waxtaani taxaw daara ak xewi jamono. Al Insan Foundation nag, di leen fàttali ne rek, foundation la boo xam ne li ñu tax a jóg mooy jàppalante ak daara yi ci wàllu dund, jàppalante tamit ak jumaa yi ci wàlli cash power, jàppalante tam ak néew di doole yi. Di ko wax rek, képp koo xam ne Yàlla munloo na ko ko rek, suñu Wave number bi mu ngi noonu, 3970794, 3970794. Xeebuñ nag, éemut, lu waay am rek, boo ko dugalee ci boobu Wave, dinañ ko jotale ñi nga xam ne ñooy ñi ko yellool. Ñu daal di fas yéene dugg rek ci programme bi, daal di bàyyi ustaas yi ñoom tam ñu daal di nuyoo. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Mbokk yi, gannaaw bi ñu sant Borom bi subhanahu wa taala, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di nuyu ci kàddu assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di ñaan suñu Borom suñu kàddu yi fekk leen ci jàmm yéen ñëpp rek. Di nuyu ñi nga xam ne ñu ànd ak ñun ci biir réew mi ak biti réew, waaye di nuyu ñi nekk ci biir réew mi, kilifa diine, kilifa aada yépp. Di nuyu ñi ma bokkal jotaay bi, al Oustaz Moro Kanaji, soxna Ami, di nuyu suñu technicien bi, Fulbe TV ak team bi yépp rek. Di ñaan Yàlla mu boole ñu suturaal, defal ñu tawfiq àdduna ak àllaaxira, incha Allah. Dellusi nañ ci seen jotaay taxaw daara, comme niñ ko baaxee di ànd ak yéen, lépp ngir bëgg rek daara yi gën a tegu ci yoon, gën a yéwén, gën a yemb, waaye barabu jàngukaay yi, barabu jaamu Yàlla yépp mel melukaan woo xam ne ku fa dugg rek, incha Allah, da nga mën a def say yitte ci nam gën a mucc ayib, te doo ci am benn gàllankoor. Kon ñu ngi leen di dalal, incha Allah, ci beneen jotaay taxaw daara, incha Allah. Jërëjëf Oustaz, amiin ci ñaan yi, yal na Yàlla nangu lépp loo xam ne ñu ngi cee yëngu. Ma dal di bàyyi Oustaz Moro mu dal di nuyu ci kàllaamay Manding. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Mbe Alla tentu la subhanahu wa ta'ala, mansa baa, mansa kallankee, mansa meŋ jarita ka tentu. Mansoo meŋ ye a loŋ ko a la tenturoo moo te a daŋo fo noo la, a kanteŋ a be neemoo meŋ, a ye a ke a la joŋolu ye. Wo koolaa, mbe kiisoo niŋ neemoo daani la a bulu ka a jiidi n na saabu ñimmaa annabiyomoo kaŋ, a niŋ a la bundunkeelu, a niŋ a la saahiboolu, aniŋ moo woo moo bulata i la ñiiñaa baaroolu nooma fo janniŋ alkiyaama looluŋo siniŋ. Niŋ wo bota jee, mbe Alla tentu la kotenke, n ko lookuŋ naa la, allamaa Alla ye m maabee, Alla ye duwaalu jaabi, n fele maabee taa la. Mbe Alla daani la porogiraamoo ñiŋ, n se bula a kono bisimillaahi, ŋa finti a kono alihamudulillaahi. Mbe kontondiroo samba la n na Insan Foundation la ñaatonkoo kaŋ, soxna Amina Mbuubu. Insan Foundation meŋ be looriŋ diinoo ye, a be looriŋ Alquraanoo ye, a be looriŋ fuwaaroolu ye, a be looriŋ hataajintiŋolu ye, a be looriŋ jaameŋolu ye. Bawo Insan Foundation la deemaaroo kafuta ñiŋ bee to. Alhamdulillahi, mbe n kafuñoomaa kontoŋ na, n na porogaramu ñoo meŋ keta Sëriñ Mustafa Sall le ti. Mbe a kontoŋ na a la kata kuu kendoo la, alhamdulillahi, ka bo naŋ Birikama Jalambaŋ fo Burfuuti jaŋ, ka naa porogaramu ñiŋ bayindi jaŋ mu kuu baa le ti. Mbe Alla daani la a fanaŋ sinfaa wo sinfaa a ka a taa, Alla se a ke a ye baraji maafaariŋo ti aniŋ junubu kafaroo ti aniŋ ñaatotaa aniŋ kayira baa. Mbe Fulbe TV fanaŋ kontoŋ na meŋ ye a loŋ ko itolu le ka n na porogaramu ñiŋ taa ka a kameraa, ñiŋ mbe Alla daani la fanaŋ fo Alla se i la Fulbe TV ñiŋ, Alla se baraka ke jee, Alla ye i so ñaatotaa. Mbe bankoo la peresidaŋo kontoŋ na a niŋ a la dookuulaalu bee. Mbe bankoo la alifaalu bee kontoŋ na, aada alifaalu, diina alifaalu, banku diŋo be daa wo daa, Kambiya jaŋ, Kambiya bantala, mbe bee kontoŋ na, surtout moolu mennu ye a loŋ ko i ka porogaramoo ñiŋ nooma ka a foloo. Mbe Alla daani la fo Alla se m bee deŋ baraajoo la, a se ke m bee nafaa ti duniyaa jaŋ aniŋ alkiyaama looluŋo siniŋ. Noŋ fun fota la jando bafla, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam warahmatullah. Ustaz, abaraka baake, ñu ngi laa fay, yal na Yàlla nangu ñaan yi. Ñu delli ñëwaat rek comme ni ma ko waxee, ñun waa Al Insan Foundation, ñun ñooy indi waxtaani taxaw daara ak xewi jamono. Tey nag ñu fas yéene waxtaanee topic bu am a am a am solo. Comme niñ ko waxee rek, macha Allah, suñ topic yi moom boo ci laal rek muy noonu. Bii tamit nag di bu am a am a am solo. Muy lan? Muy topic yi muñ. Mu doon topic boo xam ne lu am solo la ci doomi Aadama, ndax ba ñu Yàlla bindee loolu la ñu sant. Alxuraan mu baamtu ko fu baree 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 bare ne maa ngi ànd ak way muñkat yi. Waaw, tey nag ñu war a dugg ci topic yi muñ. Ak ci lan nga war a muñ, ci naka nga war a muñee. Ak daal topic bi daal mu ngi noonu, mënuma cee sori, ñoom oustaz daal ñoo ma ci gën a aay. Topic baa ngi noonu, muñ. Muñ, muñ, muñ. Waaw. Macha Allah, soxna Ami, topic bi am na solo lool. Waaw. Mu doon tomb ci boo Yàlla xam ne wax, waaw. Mook dundinu doomu Aadama ñoo ànd. Dëgg la. Mook àdduna ñoo ànd, àdduna mënul dem te muñ amul. Ndax muñ dafa doon loo xam ne lislaam daf ci woote. Mu doon jikko joo xam ne ju tedd la ci lislaam. Dëgg la. Alquranul karim tudd ko ci barab yu bare bari yu fasanti ko. Loolu di jox muñ dayo boo xam ne bu yëkkatiku la. Suñu Borom nee na: Yaa ayyuha alladhina amanu istainu bis-sabri was-salah. Yéen ñi gëm Yàlla, deeleen dimbalikoo ñaar: bis-sabri, muy muñ, was-salaati, ak julli. Dëgg la. Muñ ak julli. Muñ ak julli. Dëgg la. Yàlla nag bu ne dimbandikooleen lii, loolu mooy dimbali doomu Aadama. Dëgg la. Parce que nit ki, li tax muy succeed àdduna ak alaaxira, muñ la. Dëgg la. Su muñ amul, success du am. Kon dimbandikoo muñ ak julli day tax nit ki bu jafee nga muñ te xam ne lii warul yomb noonu. Dëgg la. Amul lenn lu yomb. Beneen aaya ba mu ne: Wa bashshiris sabirin, bégalal muñkat yi. Yàlla nee na ñi muñ nañ leen bégal. Dëgg la. Te Yàlla bu ne nañ leen bégal rek, mbégte mu ngi fa. Mbégte mu ngi fa gannaaw boo muñee. Ñooy mooy ñan? Mooy alladhina idha asabathum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ñi nga xam ne bu leen musiba dalee, bu leen lu naqari dalee, ñu wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Dëgg la. Dëgg la, ni ñu ko gën a miinee mooy nit ki bu faatoo walla boo am ku faatu, nit bu génnee àdduna, ñu ne inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Waaye du foofu rek lañ koy waxee. Even mën ngaa fakkastalu sax nga ne inna lillahi wa inna ilayhi. Boobu moom, oustaz, nit ñi inna lillahi dee rek lañ ko féetale moom. Boobu dee rek lañ ko féetale. Foofu rek la ko gaa yi féetale nag. Lu la mën a dal ci jafe-jafe walla bokk ci musiba, parce que Yàlla musiba rek la wax. Dëgg la. Musiba rek la wax. Musiba mën naa doon sàccee sax mën na koo doon. Mën naa doon feebar. Mën naa doon sàcc. Mën naa doon loo ñàkk. Dëgg la. Yooyu yëpp musiba la. Dëgg la. Waaye bu ñëwee, Yàlla nee na ñu ne inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, ñun képp. Loolu mooy lan? Inna lillah, ñun Yàllaa ñu moom. Dëgg la. Wa inna ilayhi rajiun, ci moom lañuy dellu. Yàlla nee na ñooñu ulaika alayhim salawatun min rabbihim wa rahma. Ñooñu am na ay ñaan ak ay xéewal yoo xam ne ci seen Borom lay jóge ak yërmande. Wa ulaika humul muhtadun. Yàlla nee na ñooy ñu gindiku ñi. Waaye li ci gën a neexati, li ci gën a neexati ci muñ mooy, Borom bi nee na, Yàlla nee na: Innama yuwaffas sabiruna ajrahum bi ghayri hisab. Dëgg la. Yàlla nee na ñii muñ, su ma leen di jox seen fay, amul accountant buy toog naan man may accountant bi, nàngam la, déedéet. Day joxe muy dem rek, bi ghayri hisab. Amul accountant boo xam ne day toog di ko count. Yàlla moo xam nam toll. Innama yuwaffas sabiruna ajrahum bi ghayri hisab. Te muñ nag, ñetti xeeti muñ am na. Ñetti xeeti muñ: waa, muñ ba jaamu Yàlla, ba def li la Yàlla sant. Parce que léeg-léeg bakkan, mën ngaa jóg bëgg a def li la Yàlla sant, bakkan du ko bëgg. Dëgg la. Waaye nga muñ, forcé ko ca. Boobu benn xeetu muñ. Ak tamit nga muñ ba yi Yàlla tere doo ko def. Léeg-léeg bakkan day topp ay bànneex yoo xam ne Yàlla bëggul ko. Nga muñ ba téye ko, ba du ko def. Waaw. Nga muñ ba téye ko, xeexal sa bakkan. Xeexal sa bakkan ba neex-neex yooyu nga xam ne dëgg la, neex na ca bakkan waaye neexul Yàlla. Dëgg la. Nga muñ. Nga moytu ko, muñ ko. Muñ ko. Ak muñ boo xam ne Yàlla dafa dogal ay dogalam, mu ñëw, xéyna dogal bi yow ni nga ko bëggee ak ni Yàlla dogalee neex, wuute na. Nga muñ, parce que dafa bokk ci ngëm Yàlla balaa muy mat, mooy أن تؤمن بالقدر خيره وشره. Mooy nga gëm dogali Yàlla yi, خيره, yu neex yi, nga gëm ne Yàlla la, وشره, yu naqadi yi, nga gëm ne Yàlla la. Yàlla la, dëgg la. Loolu dafa bokk ci li nga xam ne day tax nit ki iimaanam mat. Te boo xoolee yonenti Yàlla yi, Yàlla nattu na leen nattu yu bare bare. Ñii mu nattu leen ci ay feebar, ñii ci seen alal, ñii ci seen njaboot, waaye yooyu yëpp ñu muñ ko. Yonentu Yàlla Ayuba alayhi salaatu wasalaam, Yàlla nattu na ko ci alalam, nattu ko ci naka, ci feebar, ci njabootam, waaye mu muñ ko. Yàlla lu mu wax? إنا وجدناه صابرا. Ndeysaan. إنا وجدناه صابرا. Ndeysaan. Yàlla nee na fekk naa ko mu nekk ab muñkat. Muñkat. Yàlla li muy waxee dafa neex. Wallahi. نعم العبد. إنه أواب. نعم العبد. Ndeysaan. Jaam bi aka baax. Ndeysaan, ëskëy jaam bi! Yàlla bu xoolee jaam ba ne ëskëy jaam bi, xam nga li suñu mbokki murid di wax, ëskëy. Yaa ngi dégg, bu ñu ne ëskëy rek mooy xol bi fees na, fees na, kontaan nañ. Waaw, dëgg la. Yàlla it su xoolee ab jaam ba ne نعم العبد, ëskëy jaam bi! Ndeysaan. Kon nga xam ne Yàlla kontaan na ci moom. Ngir muñ rek. إنه أواب. Kii ku mën a dellu la ci man. Ndeysaan. Waaye gis nga, gisal lam ko fayee. Ni mu ko waxee sax, maa ngi koy fàtte. وآتيناه أهله ومثلهم معهم. Gannaaw bi mu muñee, Yàlla nee na njabootam yëpp dem, alalam yëpp dem, feebar bi nekk ci yaram bi, moom mu muñ ko. Yàlla ne dama ko wéral. Bi ma ko wéralee, yemuma ca de. وآتيناه أهله, ma delloosil ko njabootam. وآتيناه أهله ومثلهم معهم. Waaye lam ñàkkoon yëpp, ma jox ko lu toll noonu, waaye tegaat ko ci leneen lu toll noonu. Macha Allah. Loolu lépp ngir lan? رحمة من عندنا. Yërmande goo xam ne dafa jógee ci ñun Yàlla. Waaye وذكرى للعابدين, mu nekk ab fàttali ci képp koo xam ne da ngay muñ di dellu ci Yàlla. Misaal a ngi nii, Yàlla nee na misaal a ngi nii. Def ko ci sa bët, def ko ci sa xel. Xam ne soo muñee, li ma fayee kii, mën naa la ko fayee man Yàlla, ndax Yàlla du soppiku te du fi jóg mukk fi. Wa dikra lil abidin. Kon mbokk yi, muñ a ngi noonu doon loo xam ne ku bëgg a succeed àdduna, bëgg a succeed alaxira, jëlal jikkoy muñ, àndee ko ci saw doxin. Boo ko defee rek, suñu Borom, lu mu yàgg, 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 mujj ga kontaante, kontaante rek moo fa nekk. Doy na rek nga xam ne suñu Borom nee na: «Innama yuwaffa sabiruna ajrahum bi xayri xisaab.» Ñi muñ, Yàlla dafa leen di jox seen pay ci loo xam ne duñ ko xisaab. Waaye it la gën a neexati: inna Allaha maa sabirin. Yàlla mu ngi ànd ak muñkat yi. Ku Yàlla ànd ak nag, amul looy ragal. Kon muñal rek. Métti na, muñal. Am na looy wut, jotagoo ci, wala boog ñu ngi la ko bëgg a xeeñ, wala boog ñëpp taxaw ne doo ci jot, yow muñal rek, jàpp Yàlla. Muñal rek, jàpp Yàlla. Am na loolu daal, da nga feebar. Métti na, dëgg la, Yàlla moo ko tege, muñal. Wér dina am. Oustaz, lu méttee ngi noonu nag. Waaw. Méttee ngi noonu. Nattu ñëw na, muñal, Yàllaa ngi ñëw. Dafa am loolu ut, Yàlla def jotoo ca, muñal, Yàllaa ngi ñëw. Kon Yàlla mu ngi ànd ak yow. Ànd googu mu ànd ak yow, xamal ne Yàlla du ànd ak yow di la sànk. Dëgg la. Mukk. Yàlla du ànd ak yow di la sànk de. Dëgg la, Oustaz. Waaw. Moo tax sunu yaay, fi may daane de, jox Oustaz mu def la, sunu yaay Haajara, ndeysaan, jigéen ju mën góor, ju mën jigéen ak góor yëpp. Bi ko yonent Yàlla naka Ibrahim alayhi salaam yóbboo fa Kaaba ga nekk. Nga xam ne boobu, ni ñu koy waxee, surtout mooy àll boo xam ne dafa lëndëm këriis, dara nekkul fa. Mu daal di ko fay teg, daal di ko won ginnaaw di dem. Mu daal di koy dab, dab borom këram, ne ko: «Waaye yow, fii nga ñuy bàyyi, foo xam ne amul lekk, amul naan, amul dara, amul dara, nekkul fu nit dëkk.» Tontuwut ko. Mu wax ko ñetti yoon, joor ko ñetti yoon. Ne ko, jigéen gee wax de, déglu leen, yéen jigéen ñi, déglu leen. Mu ne ko: «Ndax Yàlla moo la digal nga indi ñu ba fii, nga bàyyi ñu fi?» Mu ne ko: «Waaw.» Xam nga lu mu ci tege? «Idan laa yudayyi'una.» Comme que Yàlla moo la ko sant, kon Yàlla du ñu sànk. Dëgg la. Daal di toog ci biir àll boobu, muñ fa. Nakam tey? Nakam? Zam-zam. Tey zam-zam, ñëpp a ngi am. Billaahi, zam-zam. Allaahi wallaahi. Te mu doon pay goo xam ne nag, moom zam-zam day feeb, day, maanaam lépp luy sa soxla, Yàlla mën na ko faj ci zam-zam. Te mu ngi ko fay lan? Jigéen ju toog, muñal borom këram. Te mënoon naa métti, mu ne: «Ah, lii moom du ma ko nangu. Waaw, lii du ma ko nangu, digg àll bi.» Waaw, gis nga ko. Tey waxuma la zam-zam sax, waaye àdduna yëpp tey, xol yëpp ak xel yi, xalaat yi, ku ci nekk, ku mën a dem ak ku mënta dem moo fi nekk nag. Waaye ñëpp bëgg nañu dem foofu noonu. Oustaz, tegal sa loxo foofu, dañoo dellu si. Kon Mourou. Am na bu ma laa laaj ci foofu noonu. Waaw, jërëjëf Oustaz Moustapha, waxtaan wi neex na lool. Fi nga laal foofu, foofu la dañ fa dellusiwaat, incha Allah. Ma daal di bàyyi Oustaz Moro, mu daal di ñëw ci muñ ci kàllaamay Manding. Oustaz, acca. Topic baa ngi noonu. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. صلى الله عليه وسلم. Soxna, alhamdulillah. Ñaari programme yi, semaine bale ak programme bu ñu nekk nii dañoo xaw a nuru. Dañoo xaw a duggante. Waaw, alhamdulillah, dafa mel ni mag ak rak. Waaw, nga jàng, boo muñul, doo ko mun. Doo ko mun. Dëgg la. Boo muñul, doo ko mun. Jàng métier, jàng xam-xam, lépp la. Yow, il faut nga muñ, nga daal di mun jàng. Dëgg la. Waaw, dañ ko. Waaw, m be meŋ fo kaŋ suruwaa kaŋo la, wo le mu na lookuŋ tambilaa programme wo aniŋ m be ñiŋ lookuŋo meŋ kono teŋ, i ye ñoo maa le, kantuŋ fo na lookuŋ tambilaa n diyaamuta muŋ ne la, wo le mu londoo. Yoo, londi ñinoo duŋ, ate mu feŋ ne ti, meŋ ye a loŋ ko, kuu foloo foloo meŋ be moo maakoyi la, puru a ye londoo soto, wo le mu, fo i se ke muñalaa ti. A keta mecce le ti baŋ, a keta londoo le ti. Meŋ ye a loŋ ko, i be a karaŋ na kilaasoo le kaŋ. Fo i se ke wakiililaa ti, i ye ke muñalaa ti. Alhamdulillah, muñoo wo le mu sabaroo ti, mandinkoolu ko sabaroo. Hani Alla subhanahu wa ta'ala, a foloo le ye sabari. Alla ate le ye moolu bee daa. A ye kuwo noo moo bee kaŋ fanaa. A daafeŋ teŋ, a hadamadiŋ teŋ, a duniyaa feŋ woo feŋ teŋ, Alla le ye faŋo bee noo ke wo. Bari a jiibee, luŋ woo luŋ, hadamadiŋolu, jinnoolu aniŋ hadamadiŋolu jiibee, i ka muŋ ne ke Alla la, ka Alla soosoo, ka Alla sooke, ka kuu jawoo baara Alla maŋ i yaamari meŋ na. Bari wo bee, ñaa woo ñaa, Alla ye i tu jee, a maŋ koronto i koto. Muŋ na a maŋ koronto i koto? Alla mu muñalaa le ti. Niŋ moo woo moo ye muñoo noo, i si a loŋ ko i ye feŋ ne soto Alla la mankutoo to, meŋ ye a loŋ ko a kummaayaata baake, wo le mu muñoo ti. Muñoo be Alla la mankutoo to. Muñoo be Alla la mankutoo to. As-Sabuuru, Alla le mu sabarilaa ti. Wo le na a toolu kono, Sabuuru bi jee, muŋ ne mu, wo le mu, Alla mu muñalaa le ti. Wo to niŋ meŋ ye muñoo noo doroŋ, i si a loŋ i ye feŋ ne soto Alla la. Alla la mankutoo, a bee mu mankutu kallankee le ti, a bee mu mankutu betoo. Wo le na hadamadiŋo, niŋ i ko i la duniyaa ye beteyaa aniŋ laakira, fo i si ke muñalaa ti. Kantuŋ, muŋ ne ye a tinna i be ke la muñalaa ti? Ite hadamadiŋo, Alla maŋ i tu jee, a ye jarabiri kuwolu, a ye wolu le laa i kaŋ. Jarabiri kuwolu fanaa ka a kumaasi moolu la, mennu fisiyaata ite hadamadiŋo faŋo ti. Wo le mu annabiyomoolu ti, aniŋ kiilaariyaa moolu, aniŋ Alla la joŋ ñimmaalu. Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, luŋ doo saayiboolu ye a ñininkaa, i ko a ye: Alla la jarabiroo warata jamaañolu le kaŋ? A ko i ye ko, al anbiya wa salihin. A ko Alla la jarabiroo warata jamaañolu le kaŋ, wo le mu Alla la annabiyomoolu ti, aniŋ Alla la salihinoolu, mennu ye a loŋ ko Alla la joŋ kendoolu le mu i ti. Ŋà a karaŋ Alkuraanoo kono, Alla ka a fo, Kiilaa ka a fo sallallaahu alayhi wasallam: Mata nasrullah? Niŋ i ye a je moo be wo fo la, waati jumaa le Alla la deemaaroo be naa? A loŋ a be koleyaariŋ a kaŋ ne. A loŋ a be koleyaariŋ a kaŋ ne. Mata nasrullah? Alla naata a jaabi: Ala inna nasrallahi qarib. Alla la maakoyiroo a sutiyaata le a kana na. Wo to Kiilaa be wo fo la waatoo meŋ na, waatoo a be koleyaariŋ a kaŋ ne, kuwolu be duuriŋ. Saayiŋ kuwolu maŋ sooneeyaa Kiilaa bulu, ite ye a miira ite mu jamaa le ti meŋ be a tinna kuwolu ye sooneeyaa ite bulu? Sëriñ Mustafaa ye Nabiilaa Ibrahima la kissa fo jaŋ. Wo tambita kuwolu meŋ bee la, a warata. Niŋ i ye a kumaasee kabiriŋ waatoo meŋ na, Numuruudi ye a muta puru ka a fayi dimbaa kono. A maŋ a fayi dimbaa kono feŋ-wo-feŋ kamma, fo a la Alla batulaa ti. Misilimeyaa kaŋ, a muta a bula a fayi dimbaa kono. Nabiilaa Ibrahima, a bota wo kono. I naata muru, a niŋ a faamaa fanaŋ teema, a faamaa ye a bayi a bala. Wo bee mu fenkoolu le ti, jaari jaaroolu le ti mennu ye a loŋ ko niŋ a maŋ i muña, niŋ a maŋ muñoo taa nuŋ, tonniŋ a te wo kuwo la egizaamoolu bee paasi la. A ye bo naŋ jee fanaŋ, a la musu fuloolu be ñoo kaŋ. I teemoo lafita fenke la domandiŋ, a ye doo bondi jee, Alla ye a yaamari ko a ye a samba Maka, a ye a sindi jee. A ye a tara Maka waatoo feŋ ti jee. Ko musoo ka, Sëriñ Mustafaa ye a fo ñaameŋ, musoo ye a ñininkaa fo Alla le ye i yaamari ñiŋ na, kumoo la sutiyandiroo kamma, a ko a ye haa. Musoo fanaŋ maŋ naa feŋ laa wo kaŋ. Wo bota jee fanaŋ, Alla ye a harijee diŋo meŋ na, a nana maŋ diŋ soto fo a keebaayaa waatoo. Isimayil, alayhi salaatu wassalaamu, a ye Isimayil kanu. A niŋ a be taa, i bi naa, a taata fo a siita nafaa daa to waatoo meŋ na, Alla ye a siibondi ko a ye Isimayil kanatee. Alla ka a jiibee fo nna joŋo ñiŋ, fo tooñaa tooñaa a ye kanoo meŋ fo, a ka meŋ fo a daa to, aniŋ nte kanoo meŋ be a sondomoo kono, aniŋ a diŋo, a ye jamaa le kanu. A ye wo egizaamoo bee paasi. A ye i muña, a lafita a diŋo faa la, a diŋ kiliŋo meŋ ye a loŋ ko a be a niŋ Alla teema. A diŋ kiliŋo peti, meŋ be a niŋ Alla teema, a lafita a kanatee la ko Alla ye a yaamari ñaameŋ. Kantu a ye Isimayil kanu ñaameŋ, a ye Alla le kanu ka tambi Isimayil. Alla naata muŋ ne fo a ye? Qad saddaqta ruya. A ko a ye, i ye siiboo tooñaandi. Alla naata a gañee, wo le na gañee a fo diyaata, bari a ka kumaasi dulaa jaŋ ne de, fo i si tambi jaari jaaroolu la. Wo to ite hadamadiŋo, fo i si ke sabarilaa ti. Niŋ i maŋ ke sabarilaa ti, i te succeed la. Wo le na Alla ye a fo a ko: Walladina jahadu fiina lanahdiyannahum subulana. Alla ko niŋ moo woo moo ye a kata ate Alla la siloo kaŋ, a be i kandandi la ate Alla la siloo kaŋ ne. Walla kuu wo kuu niŋ i be jee, hani i be meccendiŋo la, i ye i la katoo ke, i ye i la katoo ke, i ye sabari. Alla be i maarii kandandi la, i ka meŋ ñini i be a soto la aniŋ baraka. Wo to hadamadiŋo fo n si sabaroo taa. Aduŋ ntolu meŋ fanaa be siiriŋ, i niŋ i baa be siiriŋ, i niŋ i faa be siiriŋ, i niŋ i la musoo be siiriŋ, i niŋ i diŋolu be siiriŋ, i niŋ i kafuñoolu be siiriŋ, i niŋ i baadiŋolu be siiriŋ, i niŋ i siiñoolu be siiriŋ. A loŋ ko moo-wo-moo, hadamadiŋ-wo-hadamadiŋ, a niŋ a daajikoo loŋ. Tumaŋ doo i niŋ moo doo si wuluu, walla doo ye ite wuluu, walla i ye doo wuluu, i niŋ wo jikoo maŋ kiliyaa. Jika fuloolu mennu ye a loŋ ko i maŋ ke kiliŋ ti, puru i ye taa ka koleyaa le. Fo porobulemoo si bo ite la karoo la a ye taa doolu kaŋ, walla a ye bo doolu la karoo la a ye taa i kaŋ. Niŋ ite ko i te sabari la, wallaahi kuu te beti noo la. Wo le na Alla ye ite hadamadiŋo teki teki, a ye i yaamari a ko: Wa jaalna badakum li badin fitnatan a tasbirun, wa kana rabbuka basira. A ko a ye doolu ke doolu ye fitinoo le ti. A ko fo n taŋ sabari la baŋ? A ko ŋa n sabari. Alla mu jeerilaa le ti subhanahu wa taala, moo woo moo kebaaroo la. Aniŋ kuwo meŋ be tafuriŋ sondomoo kono, aniŋ i be baara kaŋ meŋ na, Alla ye a bee loŋ ne, a mu jeerilaa le ti a bee la. Wo to sabaroo mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko la budda minha. Fo n se n sabari, wa illa falaa nanjaa. Sabaroo, niŋ m maŋ sabari, wallaahi n te gañee la noo n na duniyaa baluwo to, laakira i siyaa wo to. N te gañee la noo n na duniyaa baluwo to, laakira i siyaa wo to. Wo le na Alla ye a fo aaya to, Sëriñ Mustafaa ye a fo jaŋ ne: Innama yuwaffa ssabiruuna ajrahum bi gayri hisaab. A ko Alla ka sabarilaa joo, joo meŋ ye a loŋ ko Alla doroŋ ne ye a dandulaa loŋ. Bi maanaa moo maŋ wo joo ñiŋ dandulaa loŋ. Kantuŋ sabaroo kuu le mu meŋ ye a loŋ, wa maa yulaqqaahaa illa alladiina sabaruu wa maa yulaqqaahaa illa duu hazzin aziim. Fisamanteyaa meŋ ye a loŋ ko Alla la fisamanteyaa, Alla ko moo buka a soto fo mennu ye a loŋ ko i ye sabari. Bari wo sabaroo fanaŋ moo buka a noo fo mennu ye a loŋ ko niibaatiyolu le mu i ti. Allamaa Alla ye m̀ bee bula wo niibaatiyaa kono. Wo to sabaroo mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko laa budda minhaa. Kantuŋ annabiyomoolu baluuta jaŋ ne, i ye sabari. Kiilaariyaamoolu baluuta jaŋ ne, i ye sabari. Kiilaa la saayiboolu m̀ be yaaka kaŋ meŋ la, i baluuta jaŋ ne, i ye sabari. Saayiŋ ntolu ka moolu batu. Abubakar Siddiik, a jiibee a ye bataa kuwolu meŋ bee soto. A ye tooroo meŋ bee soto. Kaafiroolu be kumoolu, kuwolu bee ke la a la. Umar bun Hattaab, a ye tooroo meŋ bee soto kabiriŋ a keta misilimoo ti, a ye sabari. Aniŋ nte i baŋ na noo konti la. Bii wolu be wo sabaroo ñiŋ tinee kono. I kunnoolu diyaata. I keta arijana diŋolu ti. Aduŋ fanaŋ be wo le ñiniŋ kaŋ, mbe lafiriŋ wolu la fanaŋ. Woto fo n se n sabari. Niŋ maŋ sabari, a te beteyaa la de. Fo n se n sabari. Ŋa n sabari ñoo ye. Diŋolu ye sabari faalu ye. Diŋolu ye sabari baalu ye. Baalu ye sabari diŋolu ye. Faalu ye sabari diŋolu ye. Siiñoolu ye sabari ñoo ye. Siinaalu ye sabari ñoo ye. Futuuñoomaalu ye sabari ñoo ye. Siiñoolu ye sabari ñoo ye, kafuñoolu ye sabari ñoo ye. Niŋ wo keta doroŋ, i be a je la ko n na duniyaa baluwo be gañee soto la. Laakiraa ye siyaa wo ti. Aduŋ Alla se n na joo fanaŋ warandi, meŋ ye a loŋ ko dandulaa te a la. Alla faŋo ye joo meŋ dandulaa loŋ. Wo le mu kuma kaŋo ti, mbe daŋ na jaŋ foloo. Kuma doo be ñaato. Wa sallallaahu wa sallam ala nabiyina. A baraka baake ustaas, waxtaan wi am na solo, waxtaan wi neex na. Parce que dafa am solo lool nag, muy waxtaan wi muñ. Muñ moom, li ngeen di wax ne laa budda, moom mu àddina ànd. Àddina moom fokk nga muñ. Loolu moom obligatoire la, fokk nga muñ. Koo gis muy dem, am na loo xam ne mënut ci dara. Daf ko bàyyi ci loxo Yàlla, muñee ko boromam. Loolu moom lu am la. Nga laal nag fu am a am solo. Toujours li ñoo wax rek ne, li ustaas wax sànq ne waxtaan bi dafa mel ni moom yi ñoo bokk ndey, yaay te bokkuñ ko. Waaye ba fi tey tamit, muñ bi soo ko indee dafa delluwaat ba ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, delluwaat ba ci sahaaba yi, delluwaat ba ci Xaajara moomu noonu nga wax. Tey jii nii, tey mooy leen na pour muñ metti na, waaye ma digal seen waxtaan yi, yéen ustaas yi, kan ne ku muñ rek Yàlla fay la. Yàlla kum nammut a fay rek du la teg loo muñee. Comme ni ngeen ko waxee, parce que tey Xaajara moomu nga wax, àll boobu ñu teg ko fa, tey boo demee mooy Safa Marwa. Fa la nit ñi daw seven times di dem ak a ñëw. Loolu di barke bu rëy boo xam ne kenn xamul fu mu dooree, fu mu em. Te muñ moo ko ko jox ba pencam Yàlla du fay. Mu bokk ci farata yi nga xam ne boo ko deful daanaka amuloo umra. Daanaka umra moom Safa Marwa la sax fa. Safa Marwa rek mooy umra ak tawaaf bi. Waaw. Te Yàlla fayee ko loolu. Soo gisee mu ne maa ngi ànd ak way muñkat yi, ustaas, fay yi, ñu ñëw ci fay yi. Dégg nga, fay yi nga xam ne moom la Yàlla di fay muñkat yi, comme niñ ko waxee woon suñu benn programme rek, di wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, li ko Yàlla teg yépp ci coono. Boo demee tey Medina gis fay ba. Tey Xaajara mi nga laal fii muy topic bu am solo. Boo demee tey Màkka gis Safa Marwa na ko nit ñi dawee. Loolu noonu moom ci muñam la ko Yàlla fayee loolu. Comme ni mu ne jëkkëram, te bu doon tey jamono tey sa jëkkër yóbbu la, te dégg naa topic bi ñu ne wujjam mu am dafa am doom, wujjam fiir ci loolu, moo tax jëkkër ji, ci ni ma ko déggee, ne neexalee ko wujja wi, ragal ko, ne ko demal toogi fële. Ne góor yàgg na ci loolu. Waaye moom it mu am ngëm, gëm Yàlla ak ne ko ndax sa Borom moo la ko sant? Ustaas, ñooñu fañ tollu wuute na ak jamono tey jii. Fii kan la sa jëkkër di am beneen jabar mu ñeme laa génnee ndax kooku? Kon àddina yëpp wër wërale la réew. Kon coono bari de, kon coono bari. Ñooñu dañ doon muñ te jëmmi Yàlla tax, moo tax Yàlla di leen fay fay yu kenn xamul nu mel, fu mu toll. Muy topic bu am a am solo, muy wàlli muñ nga xam ne mook àddina ànd. Li naqari moo ëpp yu neex yi. Ba tax na fokk muñ moom ala kulli haal fokk nga def ko. Mën nga rafetal ko dinga ko def, nga ñaawal ko dinga ko def, kon nga rafetal ko te def ko rek, parce que mook àddina moo ànd, lépp àddina muñ la. Ñoo ànd, mënul ñàkk. Muñ moom mënul ñàkk ci àdduna. Ustaas, nga jël programme ba pare nga tàggu. Li ñuy wax àdduna neexul. Neexul. Kon fàww dangay muñ. Dëgg la. Dañoo nekk ci kër goo xam ne këru coono la. Laqad khalaqnal insaana fii kabad. Kabadin, wallaahi. Fàww dangay nekk ci coono. Kon coono boobu fàww dangay muñ te Yàlla tax. Wax nga waxi suma papi de, loolu rek la mënoon a wax. Jeex na nag. Kabarin googu rek la mënoon a wax. Kon coono mënul ñàkk. Wallaahi, boo bëggee dinga coono, boo bañee dinga sonn. Wallaahi. Kon góorgóorlu, muñ te sonn ci lu lay jëriñ. Wallaahi, wallaahi. Sonn ci lu lay jëriñ. Dëgg la. Àllaaxira. Te jullit dafa am lu ko Yàlla defal. Yonent bi mu ne dafa yéemu ci mbirum jullit. Dëgg la. Ndax mbiram yëpp yiw la. Ndax xam nga dama ne léeg-léeg ci diggante xéewal ak safaan ci lay dund. Mu ne su xéewal ñëwee, jullit su xéewal ñëwee, day sant Yàlla, loolu nekk xéewal. Dëgg la. Waaye su nattu ñëwee it mu muñ, loolu ëlbati ko nekkaat xéewal. Dëgg la. Kon jullit léppam rek yiw la. Te suñu Boroom, boo gisee li muy wax ci Alxuraan ci muñ, nga xam ne muñ dafa doon lu am solo. Boroom bi nee na naka fasbir, muñal. Xam nga nee na mooy fay muñkat yi pay goo xam ne kenn du ko konte. Wallaahi. Moo tax mu ne fasbir, muñal, inna wa'dallahi haqq. Yàlla lim dige, foog mu, lim dige dëgg la de. Dëgg la. Kon boo nee ci loo xam ne Yàlla dafa am lu mu ci dige, yow métti na te gisoo kooku, muñal te xam ne inna wa'dallahi haqq, Yàlla lim dige dëgg la de. Foog mu def ko de. Dana ko def. Dafa jotagul rek. Mu tegaat ci ne wasbir wa ma sabruka illa billah. Muñal, te sa muñ gi yëpp def ko ngir Yàlla kepp, kepp, kepp. Wa ma sabruka illa billah. Kon nit ki fàww dangay jël muñ def ko mu nekk sa mbubb. Léeg-léeg nga génn, nit ñi xool la ne ah, kii de amul benn problème, kii moom lépp lépp mu ngi mat. Fekk yow xam nga li nga ba sa ginnaaw. Wallaahi. Sa dara matut. Sa dara matut. Mais muñ, Yàlla dafa bëgg nit ki ngay muñ. Sooy toroxlu wala ngay suufeel sa bopp, na nekk ci kanam Yàlla. Dëgg la. Bu la neexee sukk ci kanamam jooy. Sukkal ci kanamam toroxlu. Wallaahi. Sukkal ci kanamam wàcceel sa bopp, te xam ne mooy jàmm bi, huwal qawiyyu, mooy ki am kàttan, mooy ki nga xam ne moo mën a dindi say jafe-jafe ak say tolof-tolof. Wallaahi, du keneen. Boo génnee doonal jaam, parce que Yàlla moo la teral. Teralal sa bopp, melal ni koo xam ne dara méttiwu la. Dara méttiwu la ci kanam sa moroomi jaam ni yow, waaye ci kanam Yàlla toroxlu, wàccal, sujjóotal, jooyal ci kanamam. Ne ko Yàlla lii mooy sama jafe-jafe te yaa ko gën a xam. Yonent yi noonu lañ daan dunde ak seen Boroom subhaanahu wa taala. Saa su ne ñuy dellu ci moom ne ko Yàlla gis nga lii de moo ñu dal. Yonent Yàlla Ayub ci misaal rek, bi ko feebar ba dalee mu dem ba métti, dem na ba nit ñi bëggatuñ ko jege sax. Ndeysaan, ci yonent Yàlla. Kenn bëggatu ko jege. Ci yonent Yàlla. Waaye num def? Ñëw sukk ci kanam Yàlla ne ko rabbi anni massaniya ad-durr, Yàlla feebar naa de. Ndeysaan. Feebar naa Yàlla de. Waxu ko sax ne ko Yàlla wéral ma, moom dafa ñëw ne ko ah, Yàlla feebar naa de, wa anta arhamur rahimin, ku yërëm nag yaa ko dàq a yërëme. Dem na. Jeexal na ca. Jeexal na ca. Bàyyi Yàlla si bopp. Yàlla nee na fastajabnaa lah. Fa saasa rek ñu nangul ko. Fa saasa. Gis nga Yàlla nag boo ko woowee te jaaxaanoo mu wuyu la de. Mooy suma xarit nag, li may wax oustaz, oustaz bu waroon de waa de wax foofu Amina yaa am xarit. Ba ne ko mooy suma xarit de, boo gisee mënu ma am xarit. Man daal benn xarit laa am. Gis nga boo ko wooyee te boole woo ko ak Maa la wax loolu. Mu wuyu la. Toogal déglu ko rek. Wa najjaynaahu minal ghammi wa kadhalika nunjil mu'minin. Yàlla ne noonu lay musalee it ñi gëm Yàlla. Maa la wax loolu de. Ni mu musalee yonent Yàlla Ayub. Yàlla ne noonu lay musalee ñi nga xam ne ñoo gëm Yàlla. Kon àdduna bari na tolof-tolof, bari na jafe-jafe, bari na fitna. La cay musale rek mooy muñ. Kon nañ jël muñ def ko mu nekk sunu ngànnaay ci yoon wi nga xam ne soobu nañ ko, mu nekk yoonu àdduna. Doon yoon, nekk yoon wu metti, bu bari gàllankoor, bu bari fitna lool, bu bari ay gàllankoor yoo xam ne danay gaar jaam. Soo jëlee muñ def ko ci sa kanam, jël ko mu nekk mbubb moo xam ne danga koy sol di ànd ak moom, lépp lu la gaar rek danga ko mën a muñ, ndax danga gëm ne li ci Yàlla la jógee, moo koy tege. Te saa bu ko soobee mu teggi ko. Su ko defee jaam bi lépp day mujj woyof ci loxoom. Kon yàlla nañu suñu Borom subhanahu wa taala wërsëgal muñ. Te ñuy teg natt yoo xam ne danañ ko mën a muñ. Te dellu ci Teg ñu liñ àttan te ñuy dellu ci moom. Waaye it di ñaan suñu Borom tolof-tolof yeek jafe-jafe yeek aajo yu tëë faju yi ak yi ñu bëgg te mu jafe, yal na Yàlla yombal lépp, teggi jafe-jafe yépp, te sottalal ñu sunuy mébét ak sunu bëgg. Ñoo ngi teg foofu sunu baaraam. Dinañ jox dig daje, incha Allah, bu ci beneen jotaay bu ci Yàlla àndee. Incha Allah. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Topic bi bëgguma sax mu jeex, waaye time bee ñu ko dootul may. Ndax topic bi dafa neex lool nag. Li may wax toujours ne lépp lu Yàlla santaane rek suukar la. Man gisuma lu Yàlla santaane loo xamante ne lii jafe-jafe la. Lépp lu mu ne def ko rek sa jàmm la. Lépp lu mu ne def ko rek sa jàmm la. Parce que topic bi ñu nekkati dafa am solo, muy muñ. Parce que Yàlla ne, maa ngi ànd ak way muñkat yi. Lu metti la nit di muñ, waaye kenn du muñ lu neex. Te àddina moom yépp nag muñ la moom. Loo xam ne la moom, muñal te jëmmi Yàlla tax, ndax boo ko muñul ndax jëmmam ji tax, dinga ko muñ ndax leneen tax. Parce que muñ a fi nekk. Kon oustaz, topic baa ngi noonu, ñu bàyyi oustaz Moro mu daldi ñëw ci muñ ci kàllaamay Manding ci Yàlla wax. Oustaz Moro, kàddu baa ngi noonu. Alhamdulillah. Salaatu wa salaamu ala rasulillah. Soxna Amina muruta koteke. A ka meŋ ñininkaa wo le mu, muñoo walla sabaroo, muŋ ne be sabarilaa batu kaŋ jooto, meŋ ye a loŋ ko ka bo Alla la maafaŋo la subhanahu wa taala? Wo jaabiroo meŋ ti wo le mu ñiŋ ti ko, kiilaa ye a banke ñaameŋ hadiisoo to, a ko, muuminoo la kuwo ñaaboo warata baake. Muuminoo, a ko, muuminoo la kuwo bee mu kayiroo le ti. Niŋ Alla neemata i ma, Alla ye kayiroo ke i ye, i be lafiri meŋ na, i ye Alla tentu, Alla si a jiidi i ye, a si kayiroo ke i ye. A ko, niŋ Alla ye tooraa kuu fanaa laa i kaŋ, meŋ ye a loŋ ko i maŋ lafi meŋ na, bari Alla le ye a laa i kaŋ, i ye i sabari, a si ke i ye kayiroo ti kotenke. Iyoo. Aduŋ kiilaa ye a fo le, sallallahu alayhi wa sallam, sabaroo, a bee mu kayiroo doroŋ ne ti. Muuminoo la sabaroo bee mu kayiroo doroŋ ne ti. Kayiroo doroŋ ne be a ye sabaroo to. Iyoo. Aniŋ Alla fanaa ko, sabarilaa be joo la, joo meŋ ye a loŋ ko dandulaa te a la, wo faŋo dammaa kaañanta le. Iyoo, ŋa naa muru ŋa taa, Alla la annabiyomoo doo bi jee meŋ ye a loŋ ko Nabiilaahi Yuusuf, alayhi salaatu wa salaam, ate la alibalaa warata baake. Kaatuŋ Alla ye balaa wo meŋ laa a kaŋ a la baluwo kono, londinnaalu ko a taata le fo alibalaa kononto, meŋ ye a loŋ ko kiliŋ wo kiliŋ niŋ ntolu la jamaanoo moo ye a soto, a si ke i kunna kuyaa ti. Fo niŋ Alla ye meŋ deemaa. Bari ate ye wo balaa wo meŋ soto, balaa wo meŋ ye a loŋ ko a taata fo balaa kononto, Alla ye a deemaa, a ye a bee examen paasi. A be wo le kono foloo foloo, a ye jawuyaa soto ka bo a faadiŋolu la karoo la, i ye a koŋ, i ye a jawuyaa, i ye a konnanteyaa, i maŋ a konnanteyaa feŋ woo feŋ kamma, fo ka a fo ko Alla ye fisamanteyaa le dii ñiŋ na kabiriŋ a la dindiŋyaa waatoo, ntolu maŋ meŋ soto, haasidiyaa kamma. Iyoo, aduŋ Alla subhanahu wa taala, kuwo bee be ate le bulu, kuu te joŋ bulu. Alla ate le ka kiitiiri kuwolu bee le ke wo. Ate le ye Nabiilaahi Yuusuf warandi ka a fisamanteyandi hani a faa meŋ faŋo ye a wuluu, Nabiilaahi Yaakubu. Nabiilaahi Yuusuf le fisaata a ti. Aduŋ ate le ye Nabiilaahi Yuusufu wuluu, bari ate maŋ Nabiilaahi Yuusufu haasidiyaa a la wo fisamanteyaa ñiŋ kaŋ. Bari a faadiŋolu, wolu le ye a konnanteyaa a la wo fisamanteyaa ñiŋ kaŋ. I lafita faŋo ka a bondi duniyaa, ka a faa, ka a bondi a faamaa koto, ka a samba ka taa a faa. Ka a joloŋ koloŋ kono, ŋaniyoo meŋ ti jee, wo le mu a ye faa. Bari Alla subhanahu wa taala, niŋ a ko meŋ be ke la meŋ ti, fo a ye ke a ti. Moo buka kuntu noo Alla la lañinoo koto. Wo daliili saabu kamma la, Nabiilaahi Yuusuf, a bota wo to, a taata bula ubuudiya kono, wo le mu joŋyaa kono. Meŋ ye a saŋ, wo ye a ke a la joŋo ti. A naata muru fanaa, a ye a jarabi jarabiri ñaa meŋ ye a loŋ ko kee meŋ ka tanka a la, a maŋ siyaa de, wo le mu musoo la jarabiroo. Musoo meŋ ye a loŋ ko a ñiiñaata, ka bula ite kee nooma, ka feeyaa ñini i la, puru ñiŋ kamma, i niŋ a ye caahaanoo ke, i niŋ a ye feeyaa ke. Kee meŋ ka tanka a la, a maŋ siyaa, bari Alla ye Nabiilaahi Yuusufu deemaa, a tankata wolu bee la. A be wolu kono fanaa, saatee ñiŋ, walla Eziputi bankoo meŋ ye a loŋ ko i be jee, jalambatoo le ye semboo soto jee, jalambatulaalu fanaa naata a suutee ko ñiŋ mu liimaaniyaa dunkee le ti, ñiŋ mu jawoo le ti, i fanaa naata feere jawoolu siti a kamma. Ka feere jawoolu siti a kamma puru ka a faa, ka moolu ke a kaŋ, ka moolu joo puru ka toorakuwolu laa a kaŋ ka a faa. Bari Alla ye a tanka wolu bee la. Wo bee mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko, alhamdulillahi rabbil alamin, Nabiyullahi Yusufu tambita a la. Bari tumoo meŋ na kabiriŋ a la moolu naata, a baadiŋolu mennu ye a loŋ ko i ye a jawuyaa, i lafita ka a faa, kabiriŋ i naata waatoo meŋ na saayiŋ ñoo suutee kumaasita i teema fo i ye ñoo loŋ ko ñiŋ ne mu Yusufu ti. Nabiyullahi Yusufu fanaa ye a loŋ ko ñinnu le mu m baadiŋolu ti mennu ye n jawuyaa. Nabiyullahi Yusufu la loodulaa keta muŋ ne ti? Ñiŋ mu misilimoolu bee ye kawandoo le ti. Fo Nabiyullahi Yusufu ye i miira le ko, n na ñiŋ baadiŋolu mennu ye a loŋ ko i ye n konnante, i lafita ka m faa, m fanaŋ be feeroo dadaa la i kamma puru ka i faa walla ŋa semboo jaa i kaŋ, kaatu wo luŋ semboo be a la, niŋ a lafita i bee faa la, a be i bee faa la. Montoroo waati kiliŋo faŋo te sii la, i bee be faa la. Fo a ye wo le ke baŋ? Hani. Kabiriŋ waatoo meŋ na i ka a fo a ye ko, a anta Yusufu? A ko i ye ko, ana Yusufu hada axi, qad manna Allahu alayna. A ko i ye, fo i ka a ye ko, fo ite le mu Yusufu ti ba? A ko i ye haa, nte le mu Yusufu ti. Biniyamin wo le mu n dokoomaa ti, wo le mu n baadiŋo ti. A ko i ye muŋ ne mu? Wo le mu قد من الله علينا. Kantu waatoo a ye Alla la egizaamen doroŋ, niŋ i ye a paasi doroŋ, Alla ka neemoo jamaa baa le cika a ye a dii i la. Alla ye neemoo dii a la. A ye annabiyomuyaa soto. A naata muruu fanaa a ye waliyaa soto. A naata muruu fanaa a ye mansayaa soto, a ye kaŋo soto, a ye ñaatonkayaa soto Egipiti bankoo kaŋ. Niŋ a ko meŋ mu, wo le mu, niŋ a ko meŋ te, wo nte. Moolu bee be ñaabooriŋ a fee fo saayiŋ ate faŋo kumaasita ka a baadiŋolu taa ka i nafaa. A ko i ye ko ñiŋ ne mu feŋo ti meŋ ye a loŋ ko, إنه من يتق ويصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين. A ko niŋ moo, ñiŋ ne mu feŋo ti, Alla subhanahu wa taala, niŋ meŋ ye i sabari, i silanta Alla ñaa, Alla bika kuu kende baaralaa la joo dooyandi. Kuu kende baaralaa aniŋ sabarintuŋo aniŋ moo meŋ ye a loŋ ko i keta Alla ñaa silannaa ti, Alla bika i la joo dooyandi, a ka i labaŋo ñiiñaa le. Nabiyulaahi Yusufu labaŋo naata ke labaŋ ñiiñaa ti, a la moolu bee naata tara ate le buloo kono. A la neemoo naata i bee kaŋ. Bari niŋ a tara nuŋ misaali, a maŋ sabari, a si ke noo Alla ye fisamanteyaa meŋ dii a la, Alla be a fanaŋ bali la wo la. Bari a si kuu doo dii a la, bari fisamanteyaa meŋ Alla ye a dii a la, a be a bali la wo le la. Bari a ye sabari le, woto sabaroo koolaa a bee mu kayiroo dammaa ti. Woto ñiŋ si ke moo bee ye waladaa ti. Moo wo moo, moo ye i konnanteyaa, a keta i baadiŋ ne ti baŋ, a keta i kafuñoomaa le ti baŋ, a keta i feemoo le ti, a keta i kuu keñoo le ti baŋ, a keta i baadimmaa sutu ne ti walla jamfajaŋ baadiŋ ne mu, kana juloo joo, kana juloo joo de. Bari niŋ i ye sabari, a loŋ ko wo le mu kayiroo ti, ko Alla ye a fo ñaameŋ, وإن عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به ولئن صبرتم لهو خير للصابرين. A ko niŋ i ye ali toora walla i ye kuu laa ali kaŋ, koleyaa kuwolu laa ali kaŋ, ali fanaŋ ye koleyaa kuwolu laa i kaŋ, ko i ye koleyaa kuwolu laa ali kaŋ ñaameŋ, ko i ye ali toora ñaameŋ, ko i ye ali tooñee ñaameŋ. A ko bari niŋ ali ye sabari, kayiroo doroŋ ne be sabarilaa ye. Ka juloo joo a maŋ ke kasi ti Alla ye de. Bari meŋ nafaa warata, baraajoo warata, tinee warata, kayiroo warata, wo le mu sabaroo ti. Woto ñiŋ bee ka meŋ yitandi, wo le mu ñiŋ ti ko sabaroo koolaa fisamanteyaa doroŋ ne be jee meŋ ye a loŋ ko a warata. Baraajoo doroŋ ne be jee meŋ ye a loŋ ko a warata. Aniŋ kayiroo doroŋ ne be jee meŋ ye a loŋ ko Alla doroŋ ne ye a dandulaa loŋ. Woto niŋ n futata jaŋ, m be Alla daani la subhanahu wa taala. Porogaramoo ñiŋ ŋa a kumaasi bisimilaahi la, a fele m be a timmandi la alhamdulilahi. M be a fo la ali ye a baraka. Alhamdulilahi rabbil alamina. Ŋa duwaa meŋ daani i buloo kono, i ye duwaa ñiŋ jaabi. M be i daani la fanaa i si m maabendi porogaramu naalaa la, lookuŋ naalaa inshallah. M be Alla daani la fanaa foundesonoo ñiŋ meŋ ka ñiŋ porogaramoo dii misilimoo la, ñiŋ kamma a si ke i ye nafaa ti. Allamaa Alla ye baraka ke foundesonoo ñiŋ. Foundesonoo ñiŋ mu Al Insan Foundation. I ye a toolaa sooroo la, sooroo meŋ ye a loŋ ko Alla ye sooroo faŋo toolaa hadamadiŋolu la. Yoo, bawo foundesonoo ñiŋ be looriŋ puru ka hadamadiŋolu le kidimandi, ka misilimoolu kidimandi, ka Kuraan karaŋ dinkiraalu kidimandi, ka Alla la buŋolu kidimandi, wo le mu jaameŋolu ti, ka Cash Power saŋ ka a dii jaameŋolu la, ka maanoo saŋ. Hani ñiŋ lookuŋ naalaa inshallah, wo sibitoo walla dimaasoo m be finti la ka tuloo niŋ maanoo taa ka a janjandi daaraalu teema aniŋ moolu mennu ye a loŋ ko i be hataajintuyaariŋ maanoolu kaŋ, ka taa tuloolu kaŋ, baluu kuwolu kaŋ. Wo mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko Al Insan Foundation la dookuwo le mu wo ti. Iyoo, woto niŋ moo wo moo ye a loŋ ko sotoo be i la, aduŋ i lafita fanaa i ye a dii dulaa to daameŋ ye a loŋ ko niŋ i ye a dii i la, i be a futandi la hataajintuŋolu le ma, aniŋ Alkuraan karaŋ dinkiraalu to, aniŋ Cash Power fanaa ka a dii jaamaŋolu la. Wave nomba ñiŋ bi jee le. Iyoo, Soxna Amina be a fo la waati woo waati a la porogaramoo kono, Wave nomba, ali si Wave nomba ñiŋ taa, ali ye kodoo ñiŋ kii jee. Walla ali ye a kii a faŋo la nomba to, daa woo ñaa woo ñaama doroŋ danko a ye futa. Niŋ a futata fanaa a be a dii la le komeŋ a ka a ke ñaameŋ. Ntolu le faŋo ka taa porogaramoo, ate le haaji woo haaji ti jee. A ka kodoo bondi le a ye a dii n na, ntolu ŋa taa ŋa wo feŋ ku bakaasoolu saŋ, ka a samba dinkiraalu to, dinkiraalu mennu ye a loŋ ko i be suulariŋ puru ka deemaaroo ke i ye walla i be suulariŋ deemaaroo la. Woto wo mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko niŋ moo woo moo ye i la feŋ ke jee doroŋ, i si a loŋ ko i la kaburoo i be wo le fandi kaŋ baraajoo la. I la laakiroo i be wo le dadaa kaŋ. Aduŋ fanaa Alla si baraka ke i faŋo la kuwo to aniŋ i la dimbaalu la kuwo to, baawo sadaa ka barakoo le ke moo la kuwo to aniŋ i faŋo la dimbaalu la kuwo to, i la sotoo la kuwo to. Woto bundaa be yeleriŋ moo bee ye, m bee si kata ŋa Insan Foundation ñiŋ ŋa a sembentuyandi, ñiŋ kamma misilimoolu la soola kuwolu aniŋ i la haajoolu si jaara, aniŋ Kuraani karaŋ dinkiraalu fanaa la soola kuwolu niŋ i la haajoolu si jaara, jaamaŋolu fanaa kana foo Cash Power la. وصلى الله وسلم على نبينا محمد. Sallallahu alayhi wa sallam. A baraka baake ustaas. Waxtaan wi tey neexoon na lool, muy topic gi muñ, di topic bu am solo boo xam ne tey ñan ñoo leen ko indiloon, muy Al Insan Foundation ñoo leen ko indiloon. Àndaa waxtaan Taxawu Daara ñoo leen indiloon programme yi, ñooy defal yéen programme yi every àjjuma. Tey suñ topic bi doonoon nag muñ. Ba tey rek baamtu li ustaas yi wax rek, Al Insan Foundations ñun li ñu tax a jóg rek mooy jàppalantee daara yi, jàppalantee jumaa yi. Ustaas a ngay wax dinañ génn ci weekend bi wala week bii di ñëw nii, du yàgg dara. Yépp rek donation kat yi ñu ngi leen a ñaanal Yàlla, Yàlla leen Yàlla yokk ba yëg ko. Di leen wax ne rek soxla nañ more donation, soxla nañ more donation, soxla nañ more donation. Na nit ñi génn ñu liggéeyal suñ boppa, du mën a liggéeyal Yàlla. Ndax comme niñ ko waxee rek ne ku liggéey sa boppa nga liggéeyal. Nañ leen gën a liggéeyal suñ boppa ci loo xamante ne lii Yàlla xeebut yéemut. Ki joxe 10 dalasi, ki joxe million dalasi ñoo ci yem ci Yàlla. Ku ci nekk rek sa yéene Yàlla moom la laa fay. Loo yéene 1000 te am 10, joxeel 10, am yaakaar ne Yàlla dina la fay yéene yi 1000. Loolu la. Kon donc Al Insan Foundation a ngi noonu. Dinañ génn pour jox xale yi, daara yi, maalo ak diwlin. Dinañuy jox tamit jumaa yi Cash Power. So mu ngi noonu, ñu ngi woote bu baax a baax a baax, ñu ngi woote bu baax ci programme yépp fu nekk. Pour képp koo xam ne rek joxe ñor na la, yaa ngay dugal ci suñ nomba bee ngi noonu, 3970794. Tey nag ñu ngi leen indiloon programme yi muñ, muy programme bu am solo. Duggleen ci YouTube bi, seetleen ci TikTok bi, dingeen ko fa gis, macha Allah. Di kontaan tamit, di rafetlu ñi nga xam ne toujours ñun ñoo toppa di bëggee suñu waxtaan yi ak ñoom ustaas, di ci jëriñu. Yal nañu Yàlla boole yool bi ñun ñépp. Kii ngeen jàkkaarlool di Ami Mbuub Caam, ñoo leen indiloon programme bii nii tey, di leen joxati dig-daje ba next àjjuma, incha Allah, ci kàttanu Yàlla. Jërëngeen jëf. وإحسان ظن في الإله وشكره، فتلك معاني الخير خط بها الأدب. إليك غصونا دانية قطوفها، ومنبع خيرات يفيض وقد نضب. سلام وإحسان وصبر وجيرة وأفعال خير في الإله وشكره، فتلك معاني الخير خط بها الأدب. إليك غصونا دانية قطوفها، ومنبع خيرات يفيض وقد نضب. سلام وإحسان وصبر وجيرة وأفعال خير.